Nonẹ Ẹdidjana ode, ẹdẹ 6 rẹ emeranvwe ri September. Orherẹn Chris yono avwanre nẹ wọ vwẹ erhi wẹn reyọ. A ri isase rẹ ọbe ọfuanfon na nẹ ọbe ri Hibru, uyovwin rọye 11, owọ rọye 1. Asaọkiephana, esegbuyota ọyen odjephia rẹ obo re phiẹrohọ, oseri rẹ obo re jẹ mrẹ. Esegbuyota ọyen ẹrhọvwọn rẹ erhi rẹ ohwo akpọ rhọvwọn ota rẹ Ọghẹnẹ. Ọke rẹ ohwo akpọ de nyo ota rẹ Ọghẹnẹ, ọ dia eta odede o nyo-o, ẹkẹvuọvo ọ mrẹ uhoho rẹ obo ro nyori. Ọ da dianẹ ohwo na ọ sa yan-an, wo de ghwoghwo ota na kẹ, ogege ro de segbuyota, wọ da vuẹ nẹ o vrẹ mudia, evrẹ mudia na rha bẹn-ẹn. Kidie ọ dia ugboma rẹ ohwo na wọ vuẹre nẹ o vrẹ mudia-a, ẹkẹvuọvo wọ tota kẹ ohwo rọ hẹ evunrẹ ugboma na. Ohwo rọ hẹ ubevun na de nyo we, o de vrẹ mudia, ugboma na rha sa djẹ nẹ o je vrẹ-ẹn, kidie erhi rẹ ohwo na rhọvwọn ota na. Ọnana yen esegbuyota. Ọna yen nẹrhẹ ohwo akpọ sa rhọvwọn obo ro jẹ mrẹ, ọ me ta nẹ emu yena uyota. Ọ dia ọ guọnọ obo rẹ emu na ru tobọ-ọ, ẹkẹvuọvo ọ vwẹ erhi rọyen yọnrẹ emu tiọyena re. Ọna yen esegbuyota. O rhe vwo obo ri wo ru ri wo vwo se wene ẹwẹn rẹ ohwo yena-a, kidie ọ riẹnre nẹ ọyen vwo emu na vwẹ evun rẹ erhi rọyen re. Ọ je mrẹ emu na vwẹ uphẹphẹ na-a, emu na ro jẹ ẹruẹ vwọ mrẹ na rhe fiemu ọvuọvo kẹ-ẹ, kidie o vwo oseri na nure vwẹ evun rẹ erhi rọyen. Esegbuyota ọyen oseri na. Asaọkiephana, esegbuyota ọyen odjephia rẹ emu re phiẹrohọ, oseri rẹ emu re jẹ mrẹ. Ọbe ri Hibru, uyovwin rọye 11, owọ rọye 1. Esegbuyota dia uruemu rẹ ohwo rọ tanẹ, me rhọnvwerọ reyọ, me yọnrerọ nẹ odjuvwu rhe, ọ dia ọtiọye-en. Esegbuyota ọyen uruemu rẹ erhi rẹ ohwo akpọ, rọ reyọ emu rọ mrẹre vwẹ evun rẹ ota rẹ Ọghẹnẹ. Etiọna yen Amplified Version si isase na. Ọ tare nẹ asaọkiephana, esegbuyota ọyen imuẹro, odjegba rẹ emu, ọbe oseri rẹ emu rẹ avwanre phiẹrohọ, kọyen odjephia rẹ emu rẹ avwanre jẹ ẹruẹ vwọ mrẹ, kugbe imuẹro nẹ emu tiọyena herọ. Esegbuyota mrẹ emu re djahẹ kẹ ugboma na, ọ me ta nẹ emu tiọyena herọ. Ọbe ri Hibru, uyovwin rọye 11, owọ rọye 1. Ọnana djephia nẹ kemu kemu re wọ guọnọre vwẹ evun rẹ akpọ na, wọ da sa mrẹ vwẹ evun rẹ erhi wẹn, wọ da vwẹ erhi reyọ, yen emu na te wẹ obọ nure. Yono obo ra vwẹ erhi reyọ emu, kidie evun rẹ erhi wẹn Ọghẹnẹ de sun wẹ. Ọghẹnẹ tota kẹ ugboma wẹ-ẹn. Emu re wọ vwẹ ẹro rẹ esegbuyota mrẹ vwẹ erhi, wọ da reyọ aye, emu tiọyena che rugba vwẹ ugboma na, vwẹ ọke rẹ wọ da vwẹ unu ta aye phia. E jẹ a rhọvwọn eta nana. Vwẹ ogangan rẹ Erhi rẹ Ọghẹnẹ, vwẹ ogangan rẹ Erhi rẹ Ọghẹnẹ, me reyọ ukuẹriọ mẹ vwẹ evun ri Kristi. E che vwo ughwru idjerhe mẹ-ẹ. Ọghẹnẹ vwo vwẹ ru ọriuku rẹ emu eje, kidie me ọriuku rẹ Ọghẹnẹ, me vẹ Kristi gbe riuku ọvuọvo. Uyono ra vwọ ba. Ọbe rẹ Ẹfesọs, uyovwin rọye 1, owọ rọye 18. Rere ẹro rọ mrẹvughe rẹ ovwan vwo rhie phihọ, rere ovwan vwọ riẹn ẹroephihọ rẹ use rọye, kugbe efe rẹ urinrin rẹ ukuẹriọ rọye kẹ ifuevun na. Ọbe rẹ ẹsosuọ ri Timoti, uyovwin rọye 4, owọ rọye 15. Roro kpahen emu nana, rere wọ vwọ riẹn ayen ru, rere erere wẹn vwọ vwomaphia kẹ ihwo eje. Ọbe ri Joshua, uyovwin rọye 1, owọ rọye 8. Ọbe rẹ urhi nana, kọyen ota rẹ Ọghẹnẹ, o ke nẹ unu wẹ-ẹn, ẹkẹvuọvo wo mi roro kpahọn te ason te uvo, rere wọ vwọ riẹn obo rehẹ evun rọyen ru, kidie eriyin wọ cha wan mrẹ erhuvwu vwẹ uwevwin wẹn, ki wo ji vwo omamọ obọ ẹkparọ.